በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። ወንጌል ዘዮሐንስ ምዕራፍ 6። ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም። ወእምድኅረ ዝንቱ ሖረ እግዚእ ኢየሱስ ማዕዶተ ባሕረ ገሊላ ኀበ ጥብርያዶስ። ወተለውዎ ብዙኃን አሕዛብ እስመ ርእዩ ተአምረ ዘገብረ በላዕለ ድውያን። ወዐርገ እግዚእ ኢየሱስ ውስተ ደብር ወህየ ነበረ ምስለ አርዳኢሁ። ወቀርበ በዓለ ፋሲካሆሙ ለአይሁድ። በእንተ ኀምስ ኅብስት ወክልኤ ዓሣ። ወአንሥአ አዕይንቲሁ እግዚእ ኢየሱስ ወርእየ ብዙኃነ ሰብአ እንዘ ይመጽኡ ኀቤሁ ወይቤሎ ለፊልጶስ እምአይቴ ንሣየጥ ኅብስተ ዘናበልዖሙ ለእሉ። ወዘንተ ይቤ እንዘ ያሜክሮ ወውእቱሰ የአምር ዘሀሎ ይግበር። ወአውሥአ ፊልጶስ ወይቤሎ ዘ200 ዲናር ኅብስት ኢየአክሎሙ ከመ ይንሥኡ በበሕቅ ለለአሐዱ እምኔሆሙ። ወይቤሎ አሐዱ እምአርዳኢሁ ዘውእቱ እንድርያስ እኁሁ ለስምዖን ጴጥሮስ። ሀሎ ዝየ ወልድ ዘቦቱ ኀምስ ኅብስት ዘሰገም ወክልኤቱ ዓሣ ወባሕቱ ምንተ ይበቍዓ እማንቱ ለዘመጠነዝ ሰብእ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ግበሩ ምርፋቃተ ለሰብእ። ወብዙኅ ሣዕሩ ለውእቱ መካን። ወረፈቁ ዲበ ሣዕር ዕደዊሆሙ ወየአክል ኍልቆሙ መጠነ 5000 ብእሲ። ወነሥአ እግዚእ ኢየሱስ ውእተ ኅብስተ ወአእኰተ ወባረከ ወፈተተ ወሀቦሙ ለአርዳኢሁ ወአርዳኢሁኒ አቅረቡ ለሰብእ ወእምዓሣሁኒ ከማሁ መጠነ ፈቀዱ። ወእምዘ በልዑ ወጸግቡ ይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ለአርዳኢሁ አስተጋብኡ ዘተርፈ ፍተታተ ከመ አልቦ ዘይትገደፍ ወኢምንትኒ እምኔሆን። ወአስተጋብኡ ወመልአ 12 መሳይምተ እምኀምስቱ ኅብስተ ሰገም ዘተርፈ ፍተታት እምዘ በልዑ ወጸግቡ። ወርእዮሙ ሕዝብ ዘገብረ ተአምረ እግዚእ ኢየሱስ ይቤሉ አማን ነቢይ ውእቱ ዝንቱ ክመ ዘመጽአ ውስተ ዓለም። ዘከመ ሖረ እግዚእ ኢየሱስ ዲበ ባሕር። ወአእመሮሙ እግዚእ ኢየሱስ ከመ ይፈቅዱ ይምጽኡ ይምስጥዎ ወያንግሥዎ ወተግሕሠ ውስተ ደብር ባሕቲቱ። ወመስዮ ወረዱ አርዳኢሁ ውስተ ባሕር ወዐርጉ ሐመረ ወሖሩ ማዕዶተ ባሕር ኀበ ቅፍርናሆም። ወናሁ ወድአ ኮነ ጽልመተ ወዓዲሁ ኢመጽአ እግዚእ ኢየሱስ ኀቤሆሙ። ወባሕርሰ ይትሀወክ እስመ ዐቢይ ነፋስ ይነፍሕ። ወኀሊፎሙ መጠነ 25 ምዕራፍ አው 30 ርእይዎ ለእግዚእ ኢየሱስ እንዘ የሐውር ዲበ ባሕር ወቀርበ ኀበ ሐመር ወፈርሁ። ወይቤሎሙ አነ ውእቱ ኢትፍርሁ። ወእንዘ ይፈቅዱ ያዕርግዎ ውስተ ሐመር በጽሐት ሐመር ሶቤሃ ውስተ ምድር ኀበ ዘፈቀዱ ይሑሩ። ወበሳኒታ ሰብእ እለ ይቀውሙ ማዕዶተ ባሕር ርእዮሙ ከመ አልቦ ህየ ካልእ ሐመር ዘእንበለ አሐቲ ሐመር ወከመሂ ኢዐርገ እግዚእ ኢየሱስ ምስለ አርዳኢሁ ውስተ ሐመር አላ አርዳኢሁ ባሕቲቶሙ ሖሩ። ወመጽኡ ካልኣትኒ አሕማር እምጥብርያዶስ ቀርበ ብሔር ኀበ በልዑ ኅብስተ ዘባረከ እግዚእነ። ወሶበ ርእዩ እሙንቱ ሰብእ ከመ ኢሀሎ እግዚእ ኢየሱስ ህየ ወኢአርዳኢሁ ወዐርጉ ውስተ ውእቶን አሕማር ወበጽሑ ቅፍርናሆም ይኅሥሥዎ ለእግዚእ ኢየሱስ። ወሶበ ረከብዎ በማዕዶተ ባሕር ይቤልዎ ረቢ ማእዜ መጻእከ ወበጻሕከ ዝየ። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ አማን አማን እብለክሙ ከመ አኮ አንትሙ ዘተኀሥሡኒ በእንተ ዘርኢክሙ ተአምራተ አላ በእንተ ዘበላዕክሙ ኅብስተ ወጸገብክሙ። ተገበሩ እንከሰ አኮ ለመብልዕ ኃላፊ አላ ለመብልዕ ዘይነብር ለሕይወት ዘለዓለም ዘይሁበክሙ ወልደ እጓለ እመሕያው እስመ ለዝሰ እግዚአብሔር አብ ኀተሞ። ወይቤልዎ ምንተ ንረሲ ከመ ንግበር ግብረ እግዚአብሔር። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ ዝንቱ ውእቱ ግብረ እግዚአብሔር ከመ ትእመኑ በዘፈነወ ውእቱ። ወይቤልዎ ምንተ ተአምረ ትገብር ከመ ንርአይ ወንእመን ብከ በዘገበርከ። አበዊነሰ መና በልዑ በገዳም በከመ ጽሑፍ ኅብስተ እምሰማይ ወሀቦሙ ይብልዑ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ አማን አማን እብለክሙ አኮ ሙሴ ዘወሀበክሙ ውእተ ኅብስተ እምሰማይ አላ አቡየ ወሀበክሙ ኅብስተ ጽድቅ እምሰማይ። እስመ ኅብስቱ ለእግዚአብሔር ውእቱ ዘወረደ እምሰማይ ወይሁብ ሕይወተ ዘለዓለም። ወይቤልዎ እግዚኦ ሀበነ በኵሉ ጊዜ ውእቱ ኅብስት። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ አነ ውእቱ ኅብስተ ሕይወት ወዘይመጽእ ኀቤየ ኢይርኅብ ወዘየአምን ብየ ኢይጸምእ ለዝሉፉ። ወእቤለክሙ ባሕቱ ርኢክሙኒሂ ወኢአመንክሙኒ። ወኵሉ ዘወሀበኒ አቡየ ይመጽእ ኀቤየ ወለዘሂ መጽአ ኀቤየ ኢይሰድዶ ወኢያወፅኦ አፍአ። እስመ አኮ ዘወረድኩ እምሰማይ ከመ እግበር ፈቃድየ ዘእንበለ ፈቃዱ ለዘፈነወኒ። ወዝንቱ ውእቱ ፈቃዱ ለዘፈነወኒ አብ ከመ ኵሉ ዘወሀበኒ ኢይትሐጐል እምኔሆሙ ወኢአሐዱ አላ አነ አነሥኦ በደኃሪት ዕለት። ወዝንቱ ውእቱ ፈቃዱ ለአቡየ ከመ ኵሉ ዘርእዮ ለወልድ ወአምነ ቦቱ ይረክብ ሕይወተ ዘለዓለም ወአነ አነሥኦ በደኃሪት ዕለት። ወአንጐርጐሩ አይሁድ በእንቲአሁ እስመ ይቤሎሙ አነ ውእቱ ኅብስተ ሕይወት ዘወረደ እምሰማይ። ወይቤሉ አኮኑ ዝንቱ ውእቱ ኢየሱስ ወልደ ዮሴፍ ዘለሊነ ነአምር አባሁ ወእሞ ወእፎ እንከ ይብለነ እምሰማይ ወረድኩ? ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ ኢታንጐርጕሩ በበይናቲክሙ። አልቦ ዘይክል መጺአ ኀቤየ ከመ ኢይስሕቦ አብ ዘፈነወኒ ወአነ አነሥኦ በደኃሪት ዕለት። ወሀሎ ጽሑፍ ውስተ መጽሐፈ ነቢያት ከመ ይከውኑ ኵሎሙ ምሁራን እምኀበ እግዚአብሔር። ኵሉ እንከ ዘሰምዐ በኀበ አቡየ ተምሂሮ ይመጽእ ኀቤየ። ወአልቦ ዘርእዮ ለአብ ዘእንበለ ዘእምኀቤሁ ለእግዚአብሔር ውእቱ ወውእቱ ርእዮ ለአብ። አማን አማን እብለክሙ ዘየአምን ብየ ቦ ሕይወት ዘለዓለም። አነ ውእቱ ኅብስተ ሕይወት። አበዊክሙሰ መና በልዑ በገዳም ወሞቱ። ዝንቱ ውእቱ ኅብስት ዘእምሰማይ ወረደ ወኵሉ ዘበልዐ እምኔሁ ኢይመውት። አነ ውእቱ ኅብስተ ሕይወት ዘወረደ እምሰማይ ወዘበልዐ እምዝንቱ ኅብስት የሐዩ ለዓለም። ወዝኒ ኅብስት ዘአነ እሁቦ ሥጋየ ውእቱ በእንተ ሕይወት ዘለዓለም። ወተጋአዙ አይሁድ በበይናቲሆሙ እንዘ ይብሉ እፎ ይክል ዝንቱ የሀበነ ሥጋሁ ንብላዕ? ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ አማን አማን እብለክሙ እመ ኢበላዕክሙ ሥጋሁ ለወልደ እጓለ እመሕያው ወኢሰተይክሙ ደሞ አልብክሙ ሕይወት ላዕሌክሙ። ዘበልዐ ሥጋየ ወሰትየ ደምየ ቦ ሕይወት ዘለዓለም ወአነ አነሥኦ በደኃሪት ዕለት። እስመ ሥጋየኒ መብልዕ ዘበአማን ውእቱ ወደምየኒ ስቴ ሕይወት ዘበአማን ውእቱ። ዘበልዐ ሥጋየ ወሰትየ ደምየ ይሄሉ ምስሌየ ወአነሂ እሄሉ ምስሌሁ። በከመ ዘፈነወኒ አብ ሕያው ወአነሂ ሕያው በእንተ አብ ዘበልዐ ሥጋየ የሐዩ በእንቲአየ። ዝኬ ውእቱ ኅብስት ዘእምሰማይ ወረደ ወአኮ በከመ በልዑ አበዊክሙ መና ወሞቱ። ወዘበልዖሰ ለዝንቱ ኅብስት የሐዩ ለዓለም። በእንተ እለ ተዐቅፉ። ወከመዝ ይቤሎሙ በምኵራብ ዘቅፍርናሆም እንዘ ይሜህሮሙ። ብዙኃን እምአርዳኢሁ እለ ሰምዑ ዘንተ ወይቤሉ ዕጹብ ዝንቱ ነገር ወመኑ ይክል ሰሚዖቶ? ወአእመሮሙ እግዚእ ኢየሱስ በመንፈሱ ከመ አንጐርጐሩ አርዳኢሁ በእንተ ዝንቱ ወይቤሎሙ ዝኑ ያዐቅፈክሙ? እፎ እንከ እመ ርኢክምዎ ለወልደ እጓለ እመሕያው እንዘ የዐርግ ኀበ ሀሎ ቀዲሙ? መንፈስ ውእቱ ዘያሐዩ ወሥጋሰ አልቦ ዘይበቍዕ ወኢምንተኒ። ወዝኒ ቃል ዘአነ ነገርኩክሙ መንፈስ ውእቱ ወሕይወት ውእቱ። ወባሕቱ ቦ እምውስቴትክሙ እለ ኢየአምኑ እስመ የአምር እግዚእ ኢየሱስ እምትካት እለ መኑ እሙንቱ እለ የአምኑ ቦቱ ወመኑ ውእቱ ዘያገብኦ። ወይቤሎሙ በእንተ ዝንቱ እቤለክሙ አልቦ ዘይክል መጺአ ኀቤየ ለእመ ኢተውህበ ሎቱ እምኀበ አብ። ወበእንተ ዝንቱ ብዙኃን እምአርዳኢሁ እለ ገብኡ ድኅሬሆሙ ወኢሖሩ እንከ ምስሌሁ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ ለ12 አንትሙኒ ትፈቅዱኑ ትሑሩ? ወአውሥአ ስምዖን ጴጥሮስ ወይቤሎ እግዚኦ ኀበ መኑ ነሐውር እንዘ ቃለ ሕይወት ዘለዓለም ብከ? ወንሕነሰ አመነ ወአእመርነ ከመ አንተ ውእቱ ክርስቶስ ወልዱ ለእግዚአብሔር ሕያው። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎሙ አኮኑ አነ ኀረይኩክሙ ለ12 ወባሕቱ አሐዱ እምኔክሙ ሰይጣን ውእቱ። ወዘንተሰ እንበይነ ይሁዳ ወልደ ስምዖን አስቆሮታዊ እስመ ውእቱ ሀሎ ያግብኦ ወውእቱ አሐዱ እም12። ጸሎቱ ወበረከቱ የሀሉ ምስለ ኵልነ ሕዝበ ክርስቲያን ለዓለመ ዓለም።